Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzvròng laq tuq daq shvngbe svng pv̀mra. Kristu vdùng taq vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq, deni Ogok shvlá nár vbìni, deni nø Saint Monica bóy angni gø íe. Deni dvdvm vjáng taq sórí nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà jø̀mciq nø Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 24 tut 42 ciq kèní 51 ciq vdùng taq kèní íe. Pv́n vshat carà we vkǿ nø yaqdø̀ng karí kalvng taq di ra we svng chø̀m angkàng pèí la sháò nìnø ang chø̀m svng la mvgòng ra dø ang pv́n dvshatshì nø vsòngò we svng namaqí vshánønge a lòe. Vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq, vgvt dø cúnshì we Gvray svng mòngkà svng dvdvm vjáng taq sórí mvngú nø pvlacè kv́mnøt nònggùng kungwà lushìlv́m rvtø̀ shvlá vtoshì lú nì rvt gø Gvray jejú svng oqà mòngkà taq pv́n vshat carà we dang shvdǿme. 46 ciq taq angkàng pè vtáng daq kvt welòng dø tiqdvchá wàò lòng svng angí yv̀ng bǿò we vshuq we gǿ mv̀ng nø ìshøt ègv̀n v̄le wae. Ang dèò angkàng lora rvtø̀ svng tvlú wáshì nø dvgǿshì nø caò we dvzømshú í nø ìshøt ègv̀n lú nò gø íe wa shvne shvdǿme. Nøngmaqò lvpat taq gø vkàngpè Yesu Kristu nø rvtø̀ vrv̀m tiq gǿ nvng tiq gǿò ang dvjà taqø mvtù nø rvtø̀ vrv̀m di lòng svng dvdvm vshat ràìe. Nøngmaqí vkàngpè Yesu Kristuò kàgvp svng vtoshaqì rvtø̀ taq gø vrá nø lv̀ngdv̀m angni taq wa di daq we mø̀í nø nøngmaq ni vrv̀m cúnshaqì we lvpat taq gø nøngmaqò tvmù bv̀nlì wvng taq gø nashì rvtø̀ taq gø dø̀ngku vsvng rì nvng mvzup mvngūshàì rvtø̀ taq gø vjú røtnì rvtø̀ taq gø tiqdá vsvng tiq gǿ kaq mø̀íni nøngmaqí vtolv́m rvzaq we shvngōshàì we tiq gǿ mø̀íni shvla we kàru tiqbuk rø̄shì rvtø̀ taq gø Gvray nø lashì daq nø nøngmaq nvng tiqdø v̄le wa lòng svng dvdvm vshat dvzv́re. Wervt pv́n vshat wáshì nø dvdvm vshat ni taq sórí shvla we jejú ìshøtrì svng mvng vtoshì dvgǿshì laq lú ni shvngbe svng pv̀mra.